Ngiachhiepa ta he DS Khraizy YouTube channel he eina subscribe châ hra awpa ta ei cha haw ei. Ei tlyh chheih haw Rose paw. Rohtuhpa, Mara Sikusa Khithie. Hnôhlâ daihti liana khata, hmo peimawh kawpa tao awpa ei hnei vâta, khih tlyna lâ ei sie. Ei khih tlyna su ei tlô tawhta, tao awpa zy tao nata, ei tao khai tawhta, thopi dawh o chhôh lâ a za ngia nata, chyhsa vaw hluh kaw ei ta, satlia nata laihsa sai ro ta, a baw baw ta thopi vaw do ei ta, ama paphasa ngâsâ sai. Cha thopi dawh o chhôh cha thlai ta a za ngia hra nata, a tyuh nawpa mo hmia pasai nata, a chaki lâ he laihsa pakha, ano deita ta thopi do awpa ta a tyuh thlâh hapa cha hmô nata, kachhie kawna chôta a kiapâh liata ei za tyuh. He laihsa ei tyuh lâpa nô he, ei pachâ leina hlâta a hmi nata a riarei vaw pha ta, keima bie ei chho hlâta bie thlai na vaw chho ta, ei moh zy na hiahri ta, ei moh zy chho nata, ano chhao ta, ei moh la Pawngia na ei châ e, tahpa ta na chho hra ta. Eima moh zy eima vaw pahno khai tawhta, bie lo hawhpa zy thlai eima reih pazao lymâ heih. Thopi eima do chô mata châ sala, he laihsa kiapâh liata ei tyuhpa he, ei ru na pamy ta, ei na palysa ngaita kaw. He hawhpa chanô siapa kiapâh liata ei tyuh thlâh hapa he, vâhnei a tah nata ei ly ngaita kaw. Thopi eima do chôta, bie lo hawhpa zy reih pi ta, eima thâtih zy eima hiahri lymâ. A thâtih zy kachhie kawpa ta na chho ta, hara rietheipa saw a châpa thâtih zy nata, a duasu zy ei na chho lymâ. Kei chhao ta ei duasu dopa, ano hawhta rietheipa saw ei châna thâtih zy thlai ta ei chho lymâ hra. Thopi do awpa chhao pua my ha pi ta, vâro pi eima pakhy. Thopi dawh liata y parei thai awpa eima châ leipa vâta, khôtho lâ kaw pua pi ta, eima bie rei chhâ cha bâpa cha eima reih pazao heih. Buakha y tawhta o lâ a di a daih hapa vâta, a tlôna o taihta ei kei pathlie. O ei vaw di chy ta, cha zâ la vaw charei chy ngei ma y. Khataih lâ hmahta vaw pua aw va na, ei cha vaw hâ thlâh ha aw, tahpa ta na chho ta, kei chhao ta ei vaw charei chy ngei aw, tahpa ta chho hra nata, o lâ cha aly kawpa ta ei vaw di sai. O ei vaw tlô tawhta, pati nie nata, a zo nawpa daihti cha ngiatiah lei kawpa ta ei hâ thlâh haw. Ngiatiah lei kawpa ta ei hâpa cha vaw zo ha ta, ama o lâ cha ei râ lymâ, ama o cha vaw tlô ha nata, ochhi a vaw khaw thlâh ha ta, ochhi cha kachhie kawna chôta ei za chakhy. Ochhi ei za chakhypa cha ahy hmahta na kaw pahy leipa ei ta, hnabeidy kawpa ta o hmia liata ei tyuh thlâh haw. Buakha y tawhta ei hnôh kei lâ tawhta ei mo na vaw chahu ta, pua a pahlaw pa ha nata, ei kaw moh pasiapa cha, ano tlai vaw châ thlâh ha ta. Khâpa ma na tah ri ma, ochhi chakhy nata, na pahytuhpa ama y leipa hnai ta, a di awpa ta ei chhua ngâ kaw, tahpa ta ei chho. Ano ta khei ta zie ta e, na di thai aw, na vaw charei awpa vâta ma, nie baw awpa viachha zy, hmo hropa zy ei kei chaleipa ra baw, tahpa ta na chho ta, o chhôh lâ cha eima ngia. Bie lo hawhpa zy reih lymâ pi ta, ama chhôhkha na ama mô tawhta eima bie rei chhâ cha bâpa, kyhpachâna bie cha thlai eima reih pathao lymâ heih. Chanô sa kawpa a châpa vâta hmo to he reih ngâ tu leipa ta, a duasu dei tlâ ei na chho chy. Chahawhta eima bie cha thopi dopa na chôta, eima reih pazao lymâ. Ano chhao ta rei lei thai awpa a châ leipa vâta, a duasu cha kachhie kawna chôta na chho hra ta, kei chhao ta chho hra nata, eima duasu zy eima pahno pasia tawhta aly kawpa ta kyhpachâna lo bie cha a hlâ pi ta, eima pano ta eima kyhpachâna he chyhsa ta mania pachhai khah sy tahpa ta ngâchhihna bie eima taih. He chanô he ei khoh pachi a châ vâ dei chhao châ vei. A duasu vâta kyhpachâna nata ngiachhiena thata za hnei nata, hroh chhôh ta chhie noh pha noh kyhpachâ awpa ta bie ei taih. Ano chhao ta ei na taih hra. Eima kyhpachâna lo bie zy cha a i kawpa ta a taih pi ta, alyna chôta zâ daihti phapa cha eima hmâh. Eima pano ta daihti chhao a thei hmâ leipa pi ta, my dawh nâ khophie vaw paro ha ta, Lôdu y, mylâ a sie awpa châ tlô chi ta, lâpi liata na rei thei tu aw, ei di bâ aw, tahpa ta chho nata, a pasai leina chôta o lâ cha ei di sai. A mylâ my ta ama o lâ cha vaw nata, sie awpa ta sumo kiapâh liata a vaw duah thlâh ha ta, a ngiatlâh patu nata, aru lâta ngâchhihna bie a hlâ chanei heih pi ta, a thlana bie a reih pi ta, pasai leina chôta ei na sie sai haw. Eima chareina tlâh zy anano hra sala bie kha a chho tyh pi ta, hmo to ti eima reih khoh tyh. A tlâh leina daihti zy, chhôhkha nata viasa liata a palôh pasana thâtih zy ei na chho tyhpa he, ei palôh pasa ta, mâ ku ra ma chhao khai thei tyh va na. Tao khai thaipa châ mawh sala, a vyuhpa ta pasatuh awpa taihta ei khoh chaipa a châ tyh. Cha dei chhao châ vei, kei to ti liata tha na patlôtuh chaipa châ ta, na palysatuh chaipa chhao a châ hra. Eima chareina tlâh zy anano hra sala, phone hmâpa ta daihti nata noh zy aly kawpa ta eima hmâ tyh. Daihti vaw rei via ta, keima liata ngiarie leina ei za hnei pathao lai lymâ haw. A châpa cha message zy, phone call zy ei hmô tyhpa kha, hmô bei khao leipa na ta, keima ta bie ei chahpa hlei khô ta cha, a message da dei chhao hmô awpa rai y khao vei. Pasana khia khi kaw pa zy khia ma a hnei haw tahpa ta ei pachâ tyh. Noh kha cha, eima bietaipa noh nata daihtizy a hnia lai ha pa vâta, thâtihzy hiahri pasia awpa ta, su da thlâh pa tawhta ngiatiah leina chôta, thâtih ei hiahri. Ei kyh pachâpa Pawngia ao thei awpa ei ngiatiah lei thlâh baw nata, ei kaw call pa cha chapaw pakha ta a phone tawhta, ahy ma na châ? Tahmâ tawhta ei kha hmahta bie a chho khao khah y, ei lapinô awpa a châ hih, keima nata eima parei khai haw, tahpa ta chapaw pakha ta eina vaw chhy. He bie ei vaw thei pa cha ei palôh vaw za khai ha ta, bie ei palie nawpa taihta na chami khai ha ta, phone cha khai ta ei off ha. Cha tawhta palôh pasana nata nozana ta, na bie ta, ei zia nawpa dâh dei chhao a pahno thai khao va na, ei ra ma la khia ma ta na ta châ tlôh va. Ei palôh a pasa zie he pakah ta reih thai awpa chi chhao châ vei. Ei saduthliena zy, ei lyna zy cha sôkha ta ta paw hawhta a lo haw. Ei palôh zy a pachâsa ro ro na ta, my awpa ei chhuah tyh. Châhrasala kyhpachâna vâta my thei va na, tlao a pasa via rili tyh. A zâ ei zia tawhta pachâ tyh na ta, Abeipa taihta maochhiena eina pahneisa tyh. Châhrasala keima ei tlâh lei vâ chai a châ hih tahpa ta thailei ei za pachâsa pyly. Cha hawhta riethei taona chôta daihtizy ei vaw hmâ lymâ. Zâ kha cha ei kyh pachâ panô cha he hawhta message ta châ ei paphao. Pawngia y, buakha cha hmahta châ sala, na vei la kyhpachâna ei vaw dao tyh pa kha ei ly ngaita kaw. Abeipa moh ta alyna bie ei cha hlâ. Lôdu y, hmialâ na sie lymâ nawpa liata Abeipa ta cha ypa sala. Keima hawhta kyh cha pachâ tuh dopa he cha pie mawh sy. Kyhpachâna do leipa na tyh pathlei aw tahpa ei chi ngaita kaw. Na tyh awpa cha pasai thei hra va na, na lyna he ei lyna châ ta, na pachârôhna he ei pachârôhna a châ hra. Chavâta ei cha khokheina bie he vaw my cheita khah y. Hneirôhna a chadai leipa la, na tovyuh liata na palôh a palysa ma y. Chatâ leipa khiahta la, a cha parao pathlei aw. Kyh pachâ tuhpa dopa liata alyna y ta, hneirôhna chhao a y hra tahpa he ri vaw my cheita khah y, tahpa ta message ei paphao. Daihtizy vaw sie via lai hra sala, myna rai ta hnei thei va na. Ama khih mo ei hmô ri paw na daihti liata a thâtihzy kha ei hiahri tyh. Noh kha cha ama khih pa laihsa pakha hmô chhao heih na ta, a thâtih cha, a pasa ma, a tlâh ma, tahpa ta ei hiahri heih. A thâtih ei hiahri pa cha he hawhta eina vaw chho. Pawngia kha pachu tuhpa nata ahnei ei ta, a vahpa he a ni dopa châ ta, a pari nata tu tyh ta, thata pasa a pataosa tyh. Cha hawhta a tu tyhpa vâta tahmâ la, a palôh taihta via vi ta, chi lei na lâ pangai ta, chyhsa tlâhpa chhao châ tu khao vei, tahpa ta eina vaw chho thlâh haw. A thâtih ei vaw pahnopa cha ei palôh thata na pasasa law ta, ei ngiana chhie via rili, kyhpachâna dopa he, ti a leipa hru pakhua thai leipa hawhta, la pakhua thai ri ma awpa vaw châ thlai vei. A duasu raopa dei nata ei mothlih dei tla a lo tyh. Taokhei nawpa dâh chhao ei thai khao vei. Ei tao thei chhôhpa cha Abeipa liata thlah ei chhâkhei pa hlei khô ta cha taokheina hnei va na. Keima ta ei khokhei chaipa cha a vahpa phapa a tyh sala, a hro chhôh ta aly kawpa ta a daihti a hmâ sala, sapa nata thlahpa byhnâ hluhpi to sala tahpa he ei khokhei chaipa a châ. Daihtizy vaw sie via ta, kei chhao ta viasa lôkheipazy ei vaw hnei pathao ha hra. Châhrasala ei palôhru chhôh chaipa liata la, my thei tyh va na. A thâtihzy kha ei la chadai tyh. Zâ kha cha a vaw mô na ta, ei mâ lâta, ei hnôh kei lâ tawhta, ei mo na vaw chahu ta, a ku la na ta, a hmia ei kaw moh pa cha, alyna hmi rai phao leipa ta, a mothlih dei eina palo thlu ngâ kaw. Bie ei chho pa cha, na palie thai leipa ta, a mothlih dei tla a hru. A kaw thei nata hnôhlâ daihti liata, ei mo eina vaw chahu pa kha na patheisa ta, ei palôh na pali ngaita kaw. Cha my cha phone vaw moh na ta, group sâkha liata, Pawngia thina zie kaw bi tlai cha, a nothlahpa chhao ta, ama vaw post pa ei hmô thlâh ha baw. Ei palôh na vaw pali pathi ta, hnôhlâ ta eima bie reihpazy dua kha na vaw patheisa ta, ei mothlih thata eina pathlasa. Ei tao awpa chhao na pataosa thei khao vei. Pati dâh dei chhao na paniesa thei vei. Pawngia chhiena thâtih ei vaw pahno tawhta alyna rai ta hnei khao va na. Hnôhlâ hmo zy na patheisa ta, my tawhta a nothlahpazy moh na ta, raithlih thata eina palosa. He noh ta ei palôh na pakei tu chaipa cha, aly kawpa ta a hrona daihti a hmâ thei leipa he, ei palôh na pasasa tu chaipa a châ. Chavâta ngiachhiena nata kyhpachâna thata na pahneisa law ta, vâsâ taona nata, lôpasana chôta daihti eina pahmâsa. Kyhpachâna dopa cha lo lei paw hawhta eima chô sa lia, lona noh rai hnei leipa ta kha a paw tyh.